Ole da'dinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Panewe Sumba ne panewe Wewewa. Toma nda tarenge po ne li'na Morida Maromba Yesu Kristu, menda kata dengi tulu pagata wali mbarna Morida Maromba Yesu Kristu, kata ledege sabaya da, menda kata sabaya. Matuke aro saga mu Mori, duka kalada ate ama, mala ne manowara mu, dama talu kinggowe tilu toleka ma. Dia na, ne mina ne Mori, nganyage, uyapo mawe ne rolongau ama pagosa-gosa ma ma pakakwe ne toleka ma. Ne mina ne Mori kama tada mono kama etana li'i manowara na, gugu limagu. Ina ko Mori, yama pande papangeda, ma marenggo li'i mu Mori. Kama reka dekara kama pakakwe tilu toleka ma. Bina ka sabaya Mori, oro ngarna ana mani mu, Maromba Yesu Kristu, ba mpenenge sabaya ma. Amin. Ole da'dinggu, li'na Morida parengeda ne lodo, tadeke wa'i ge wali buku Renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we: Radaka ate gobanawe dedeka wekina. Tadeke wa'i ge wali na Korintus aka 1-na, kawuku aka 4-na, mata aka 8-na dukini mata aka 9-na. Takana patadada ne lodo, na mata aka 9-na, bagian A. Lungguna we li'na Morida: Mala deku ge papangedanggu, ne yamme rasul palima pwa'ina yala, na yamawe ne padou a radaka pongu. Duda'dinggu pamanowarna Morida Maromba Yesu Kristu. Ne ba panungai tuba uran dewa na ata, ba tawaige ne pande manakata awa'i na mbaranda, na nduwa mananda langtakangge. Mono ne papwili ainana, nyawe pakalala ate dengana iya mbu'ata, iya mbu'ata. Taka, wa'i domo kaingge rapana, na ata bana poda wekina bana pawesi, ba pakakwe ne papanunga tuba uran dewa, bana waige ne pande manakata awa'i na mbarana, ne nyawe bana marawi we ba warraka tilu ba dedeka wekina. Apa we tandana, na iya ata, iya ata bana warraka ne tilu ba dedeka wekina ba pakakwe ne papanunga tuba uran dewa? Ne nyawe tandana. Na ata ainana, dana mbei kingge bana yawi, ba yawi papangeda. Mono ba tekina we ne patana ngindina mono parawina, dana mbei pongu kingge. Taka nya, na mbei pongu ngge bana ya papangeda, mono bana tekina we pata ngindi parawina ata wadeka. Mono na poda wekina ba nya pongu alauka panduwa, mono ba nya pongu alauka pawesi. Na paradaka wa, na pendiwa ole atana. Mono awa'i na ne ate papangeda danan nya, nya lolo bana ata alauka pabeningon. Duda'dinggu pamanowarna Morida Maromba Yesu Kristu. Warraka tilu padoku padenga ba dedeka wekina, ne ba pakakwe papanunga tuba na uran dewa na ata, na dadi we tilu rape ata karetena ne wanno Korintus. Paulus, na panduwa we ne patada, mono papangedana, papangeda da andenga. Na palolongge, mala ngarakuana we pande manakata manilo, wali na mbarana miori. Dudadinggu pamanawarana morida moro Yesu Kristu. Nya ba ina kowe. Ne ida apamelangi pengua miori, mondo inadedeka wekikana arosakana miori, mono mbara ole dadina. Ne ida adengiwi, gaika etawe mono kadekungge ne pata miori pana Paulus, mono rasul palima puaina miori wadeka. Pandeta atadenga, tiluna we ne papanunga tuba urandewa, taeta wa'i ngge, ne bapakakwe ne ainatakana, wali kalaki atewe. Mono ne baenga wa'i ngge, batapakakwe ne li'i papanungana miori, tilu radaka atena. Ne pabakana Paulus, mbarada rape ne'e wano Korintus, namapande we, bapabaka mono palolo kainda ito ne binane'e. Nyaki dowe, bata wa'i ngge ne radaka ate, banamapande we, bapakakwe ne li'i paparetana miori, papanungai tuba urandewa na ata, mono nyawe banamatambotomboka we, ne atewaina rape atakaretena pandouka ngutu wa'i nda. Kabalekana we, ne badedeka wekina, ndapamanoto mono ndapanduadengaki we, tolekanda, mono ndanamatambotomboka ki atewainda rape atakaretena. Dudadinggu, mainda katapakakwe ne li'i papenungana tuba urandewa na ata, ne li'i paretana miori, katapakakwe pawili parawinda, ia ata ia ata, mono katapawili dengani ole atanda, kaengakonda bata radaka ate. Amin. Mainda katasambaya. Marenge banggo li'i manawaramu ama, apalolo mangga. Radaka ate gobana we badedeka wekina. O mori, umanawarako ma. Kana talu e, bapakakwe ne toleka ma. Na luage, padoku padenga ma. Na talu e bamadedeka wekina. Bara mu'u mori mono barama, barama. Ole atapia ma. Ne binane mori. Marenge banggo li'i manawaram. Radaka ate. Tiluna we bapakako nggo ne li'i manawaram. Radaka ate. Nyaba we pawaima. Bamapakakwe ne mori pamatoleka ma. Lodo mono gede. Pamalangi langutaknggo we li'i manawaram mori. Taneko ma atedana ma ama. Pamareka dekerage. Bamapakakwe ne toleka ma. Payaka lua moga. Lodo mono gede. Libage tabaya ma bamamedingi mori. Oro ngarana ana manimu morobi Yesu Kristu. Bamapapendenge sabayam. Amin. Ole dadigu. Duka kina li'i namori da parengenda ne lodo. Da bulakage like we, subscribe we mono paparatunge bara ole dadinda wadeka. Ne bata talarange bata paratunge, ole kai banawe bata talarange li'i namori da. Maringina.